Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, aijja 13 tarík, 11 mac, 2020, cúkkurbar din, añárar Aikkafor IDP kemor. Toi añár mamu ebe, mamu óit fare, bái óit fare, bout kisimor, bout zonoti, bout kisimor, kisimor óit fare. Toi añár mamu hon hálot asé, hon de biyaram cúkurot asé, hás gorí añár biyaram manúic bitti añí fusár loiyum, e biyaram bitti ki ki óiye de añáráre buzáibo, hás gorí fottí zone fúnibo buli acá de ummid gorí añár. Salam do. Assalamu alaikum. Toi tuáñttú ki óiye de? Añáttu ere beram óiye de. Há. Uggwá bái asé, há, ítara fon. Há. Fon ekkán saibar lage. Há. Mottin. Tor bade iyót aiccí de riya, tuáñr bái endilla aiccí de riya. Ó, tuáñttú ki óiye de? TB, TB. Ó, beram óiye de deri ór ki? Deri ór, deri no ór, mac dui mac age óiye de. Beram óiye de. Honikka soinna nai. Honikka soinna nai? Nai. Egana guccí nai? Nai, uggwá bái asé de boli diye bol. Ó, fuain nai? Fuain nai, beri mori giye. Ó. Deri ór ki moijje de? Deri ór tin sair bosór ór. Ó, tumi biyaram endilla ói giyó de ki? Ói. Leçá ói giyó de, biyaram ói giyó de ki? Ói, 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 leçá ói giyó de. Ó. Sóno bái, añár mamu ebe manúic ebe hon hálot asé, beci biyaram cúkurot asé, toi ehón Aikkafor IDP kemor mare ekkán fanor dogan, fanor dogan ekkán fisotti lining ekkán táki diye lak lak gorí. Toi uggwá Allar bonda soinna nai, dabai cúk goríballa endilla uggwá Allar bonda no nelir. Yián zoriya hás gorí baár decór bái ennore añár mamu ebe buzá di dukkór hálot. Beci biyaram cúkurot asé. Beci biyaram cúkurot asé. Beci beci laibor ore gúnzai no fari. Gúnzai no fari. Laibor ore ande, ande, ande ta ore gúnzai no fari. Biyaram. Hañci de, biyaram. Hañci de. Ó Allah. Beci biyaram cúkurot asé, fottí bái ennore bol di, decór kuna kuna musolman asé, fottí zonore buzá di, añár mamu ebe hon hálot asé, beci biyaram cúkurot asé, beci sintar hálot, dabai cúk gorí no fari de yián zoriya, beci sintar hálot asé, uggwá fua nai, kemos goríbar, uggwá beri nai, kemos goríbar, baf ma nai, fuain nai, toi bái nai, kemos goríballa yián zoriya, beci biyaram cúkurot asé. Endilla boi táki de. Endilla lait din laibor boi táki de, gúnzai no fari de, gúnzai no fari de, beci beci ocánti lage de yián zoriya, hás gorí baár decór bái ennore fottí zonore buzá di, e biyaram cúkuror hotá gán. Hás gorí fottí zone fúni acá gorí añár, hás gorí fúni bade acá de ummid gorí honó ekkán e manúic gorí bála gorí dabai cúk goríballa honó zone help modot goríba buli acá de ummid gorí añár. Endilla manúic añárattú modot gorón sa. Manúic ebe beci boli aiccíl, biyaram cúkurot zoriya leçá ói giyé de, biyaram cúkurot zoriya leçá ói giyé de manúic ebe. Biyaram cúkurot zoriya leçá ói giyé de manúic ebe beci boli, ehón ga ura, er bútore kucú nai. Beci ehón niyacó niyacó ói diye. Fúñcar di, fúñcar di, niyacó niyacó ói giyé de. Beci biyaram cúkurot asé. Toi yián zoriya baár decór bái ennore fottí zonore buzá di, e biyaramor hotá gán. Toi fottí zone fai bade, bála di, bála gorí buli acá de ummid gorí añár. Añárattú endilla manúic ore modot gorón sa, endilla manúic ore modot no goríle añára hondilla manúic ore modot gorím. Toi añárattú endilla manúic ore modot gorí dile toi Allar torfóttu añárare honó kunattú rahmotor nozore sai. Añárar mosola hól goríbo, alhamdulillah. E manúic ebe biyaram cúkurot asé beci beci. Toi hás gorí añí uggwá contact number dim, toi contact number ebe fai bade, onotara honó zone Allar bonda rosulor ummoti, honó zone help modot goittó sá de, dikká gorí manúic ebe biyaram cúkurot. Toi hás gorí number din de buli contact goille video call or sáte hotá hoi fariba, ar ziyán diya foribo yián di fariba. Hás gorí añár contact number óiye de, ebe WhatsApp asé, Imo asé, beggín asé. Toi 09264899087. Toi number ebe loi contact goille añár mamu ebe loi táiba hámica. Toi hás gorí fottí zonore buzá di dukkór kahani kór. Toi fottí zone video fai bade, fúni bade, e manúic gure honó modot sára goríba buli acá de ummid gorí añár. Toi hás gorí number ar bar hoó za, 09264899087. Tui one dua goijjó né? One dua goijjí dé. Dua goijjó né, añí zeddúr fari kucíc goijjum. Ói, ói. Hámica tuáñr biyaram gan gom fana kucíc goijjum, mehnot gorat tákiyum, buijjó né? Ói, ói. Baár decór bái ókkol loi dua goijjum, buijjó né? Dua goijjí dé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. إن الله وملائكته يصلون على